zapoznajbe hareme i Meka. Em istoriska thana ki Meka. O trito di isi amen o bare zijaretija. Znači, džaja ko Arafat, ki Mina, ki Muzdelifa. Em sa okola thana kola i tane povrzime hadže. Četvrtok, sekoj jek, koj ka mangel te džal ki Hira, te džal naupre. Adava te džanen, platinena tumenge korkori i taksa. Se adava nane ki amari plan programa, se adava nane niti sevapi, niti pak ništo. Koj ka mangel ka javinel pe ko Isak, organizirinena tumen, astarena tumenge taksa, džana, em avena, adava najčesto kerela pe sabajle, sabajle te izvršingjola. Petok nane amen aktivnosti sebepi deka tano amenge džuma, o isto adava dive petok pali jacija ingarava tumen ko kinibe. Mukava tumen te pazarinen koj so mangel. Sabota džaja za Džida, odotar ingarava tumen ko Hudebisko spogodba, ingarava tumen ko kamile te pijen thud, em odotar ingarava tumen ko jek muzej povrzimo e Kjabaja, taro početok dži ko kraj te dikhen. Em posle ačhola amen nedelno slobodno, sebepi so spreminamen te napuština o hoteli, se u ponedelnik sabajle tano amenge o let za Makedonija. Bujrum. O namazija ka klanjen ki Kjaba, se amari borba tano doleske, tano te ova paše dži ko harem. Tumen sem duj minuti, a dur taro harem i sam. O hoteli tumen gona dal i o harem. Ma sekinen amencar. Samo akava, ako nekoj na mangela te avel akava sabota, Džida, mangava te informirinel man, se trebela te džanav kobor avtobusija te astara, mora te obezbedinel pe hajbe, pibe, ako nekoj na avela, mangava adava te informirinel man, za da te džana sar te organizirina. Bujrum, Robert. Baši sadaka, te krami šukelo lafi. Vaj, sa koja ka kerem lafi, i da ka organizirinen. Mora te ha ili šaj pali umra da. Pali umra. Pa, znači, o sadake sa ovena pali umra, te džane. Vaj, si amen amaro plani ko, pošto pučlen sar izvršina e umra e džuvlen, e pophuren čhivaja ki sredina, a o murša trujal lende obikolinena len, o pozorale murša i tane ki prvo linija em palal, a me sijum angla lende, em agjaar cidaja. I agjaar so nane problemi so te desingjola ko tavafi, najčesto desingjola koga astara sine ki Kjaba, ma dikhi dodeka sijam ki bari gužva, akava drom, adava nane te dozvolina ko grupno tavafi. A pala da koga keren tumenge nafile, pa ko jekh dženo duj, adava i tano više tumari korkori odgovornost. Ako nane tumen pučibe, togaš te na kere džuvljenje, ko dva zvezka na ka kera so tavafi, te phiraven pe saro ter pe so dejam. Da. A dži ko džuvlja, adala šamije so dobingen, obavezno te ovel tumen ko šero. Soske, elbet, nekoj našalgela te šaj te prepoznina tumen preku i boja e šamijengoro. Adava ka ovel obaveza te ovel ko tumaro šero. Em isto, desingjovela ko ki džuvli ovela mesečen ciklus, adija džuvli na khuvela ko haremi. Niti kerela i umra. Oj tani ko ihrami sa dži kote na završinela peri umra, dži ko posledno momenti ka džikel dodeka sijam ki Meka. Koga celosno čistingjovela, togaš izvršinela oj peri umra. Akava trebela sekaske te ovel jasno. Bujrum, Omer. Baba, akana adava ko kraj ka muka. Dali nekas, tujal akava, nekoja pučibe isi? Nejse, akana dža ko adava te sikav tumenge sar trebela te phanda o ihrami. Inaku o džuvlja, nane nisavi posebno ba deka mora trebela te oven ujravde dali parno ili kokalo, kote sar ka osetinen tumen najzgodno, agjaar ujraven tumen. Nane nešto posebno lenge, osven da te zapazinen te našnen pere trnakija, pere bala, dodeka i tale ko ihrami ili pak nekova miris te na čhiven upri peste. Akana isi? Nejse. Isi but forme ko phandibe o ihram. Najvažno i talo o teluno delo, sar trebela te phande. Isi tumen jekh način kova i talo polesno. Prvo so kerena, pravena tumare pre, za da te ovel tumen razmak ko tumare čepori. Spojinena akala duj, štom anena ramnopravno, anena len akaja strana. Te ovel tumenge pobezbedno, šaj slobodno tumaro kaiši taro pantolke te upotrebinen. Štom akava angena agjaar, anena akava situacija agjaar, em akava. Ki akaja situacija, slobodno phanden tumen o kaiši prvo. Štom phandingen o kaiši, akava phagen. O upruno delo, akava delo, čhivena le skroz palal, talo kaiši čhiven. Da. Talo kaiši. Čhivgen. Akava delo ka čhiven e andraldan. Em čhiven akari kela. Talo kaiši. Akana. Em akava samo mukena natele. Ake, kompletno ulu. Resaja ki Kjaba. Štom resaja ki Kjaba, so keraja, akava delo ikalaja, amaro vas ikalaja, em akava čhivaja upral trin krugija, trebela amari musi te dikhlo. Akava i talo o način e ujraibaskoro o ihram. Koj talo prvo drom, ka nakha akana ko konkretno ujraibe o ihram. Dali mege jasno, čhavalen? Adem, tu si jasne mende resursi. E, kero na o mikrofon. Mora te snimi. Da. O teluno delo. O teluno delo.